In the day's Scots virtual religious service, we'll be opening with musical composition 5, followed by a reading from the first scrievin o Steenie, or the first book o Peter. Musical composition 5. Tae heid o music wi fussles, a composition o Davit. Hearken tae fit A'm sayin, Maister, tak tent o ma grue, tak tent o ma scraichin for help. Ye fa are ma king an ma Almichty. Ye hear ma voice ilka forenoon, Maister. Ilka mornin I say ma prayers till ye an look up till ye. Cause ye're nae an Almichty fa likes ony ill. Nae ill bides wi ye. Feel fowk winna stan afore ye. Ye canna thole coorse fowk. An ding doon them fa tell lees. Ye've nae time for fowk fa fecht nor them fa canna look ye straicht i the ee. But as for me masel, I'll come intae yer hoose i the lythe o yer mercy, an boo doon tae yer pure biggin in awe o ye. Tak ma wi ye, Maister, i the wyes o yer richteousness, cause faes are aa aboot. Set a straicht fur for ma tae plew. Ye canna lippen tae fit they say. They're rotten tae a verra hairt. Their thrapples are like a grave at's gantin open. They're aye glib-tongued. Dee awa wi a lot o them, Almichty. Lat their ain ill deeins fesh them doon. Keest them oot o their coorseness, them fa hiv turnt agin ye. But mak seer at yer ain fowk rejoice. Lat them aye cry oot wi gledness, cause ye look efter them. Mak seer at them fa ken yer name hiv muckle pleasure in ye. For ye, Maister, will pour yer blissins on a gweed, an tak them in aneth yer wing, oot o aa fear o ill. And now the reading of the scrievin, or the first scrievin, o Peter, or Steenie. A first scrievin o Steenie, chapter 1. Fae Steenie, despatched envoy o Jesus Anointed Een, till Almichty's fowkies scattered aa throwe Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia an Bithynia, chosen o aul by Almichty a Faither, made pure throwe his Spirit, an washen by a bleed o Jesus Anointed Een. Mith ye ken mair an mair o Almichty's mercy an peace. Praise be tae Almichty an Faither o wir Maister Jesus Anointed Een, in fa's muckle mercy we've been born again, intil a life fu o hope, throwe a risin o Jesus Anointed Een fae a deid. The inheritance at we are born intil is een at naething can change nor connach, keepit for ye in heaven. I the meantime, cause ye've putten yer faith in Almichty, ye're keepit aneth his pooer, till ye be savit by at salvation at will come till ye i the hinner een. Be gled aboot this, even though ye mith be doon in a moo for a wee filie eenoo, haein a sair fecht on wi aa kind o temptations. Is comes aboot tae preeve yer faith, a faith mair precious nor gowd. At same gowd at ye ken, even though i the hinner een it can rot, maun be purifiet by fire. Sic a throwcome is brocht till ye, sae at yer faith mith be proved worthy o aa praise, esteem an honour fan Jesus Anointed Een is revealed. Though ye hinna seen him, A ken ye loo him. Ye trust him wi'oot seein him, an he fesses till ye a joy at wirds canna pit ower, fu o esteem. An aa e time ye're gettin yer sairin for yer faith in him, e salvation o yer sentient beins. The aul prophets shaved their itmaist tae come on is salvation. They prophesied o is mercy at's noo come till ye. They tried tae fin oot, tae fitna time an fitna circumstances, e Spirit o e Anointit Een, workin in o them, wis pintin, foretellin e sufferins at e Anointit Een wid hae, an e esteem at wid folla. An it wis made clear till them at e maitters they were takkin throwe han werena meant for themsels, but for you eens. At same maitters hiv noo been made plain till ye, bi them fa preached e gweed send till ye, bi e same Spirit sent fae heaven. Things at e verra sends wint tae look intil. Sae get yersels in a richt frame o mind. Watch fit ye're deein, an hope for e mercy at will be yours fan Jesus e Anointit Een shews himsel till ye. Be like bairnies at dee fit they're bidden. Dinna lat yer lives be rowled wi e ill-deein wyes ye held till in e days fan ye didna ken ony better. But be pure in aa ye dee, jist as e een fa caas ye is himsel pure. E Scriptur says, "Be ye pure, cause A'm pure." Gin ye pray till e Faither fa judges ilka een bi fit they dee wi'oot ony favour, syne ye maun live oot yer days wi reverent fear. Ye ken fine ye werena lowsed wi perishable things like gowd an siller, fae yer worthless wye o livin, e wye ye heired fae yer forebears. E price wis peyed wi e precious bleed o e Anointit Een, like a lammie wi nae a mark nor scrat on it. He wis chosen tae dee sic things afore e warl wis creatit, but wisna shewn till ye till is last days. For you eens fa found yer faith in Almichty throwe e Anointit Een. Almichty reesed him up fae e deid an gied him esteem, sae at aa yer faith an hope mith be in Almichty. Noo at ye hiv made yer sentient beins clean bi haudin till e trowth, ye hiv come tae hae a rale stoot love for yer fella Christians. See at ye loo een anither in an aefaul wye, wi aa yer hert. Ye've been born again, nae o mortal flesh, but o immortality, throwe e livin an iverlestin wird o Almichty. Aa flesh is like girse, aa their show like wild flooeries. E girse withers, an e flooeries faa awa, but e wird o e Maister lests for aye. An is wird is e wird o e gweed send preached till ye. Chapter 2. Sae awa wi aa ill an chettin, awa wi makkin on an jealousy an bein feel-mooed. Ye're like a new-born infant an maun seek pure spiritual milk tae mak ye grow. An sae ye will, gin ye've already tasted foo gweed e Maister is. Sae come till him, wir livin steen, a steen rejeckit bi fowk, but chosen bi Almichty. Lat yersels be biggit as livin steens intil a spiritual temple, a pure priesthood, offerin spiritual sacrifices acceptit bi Almichty throwe Jesus e Anointit Een. There's a bittie o e Scriptur says, "A set doon in Zion a chief corner steen, elect, precious. A chiel fa his faith in it winna be putten tae shame." It's tae you eens fa believe in him at he's precious, but tae them fa dinna dee fit Almichty tells them, e steen at e masons rejeckit, at same steen is made e heid o e corner, an he is tae them a steen tae styter ower, a rock tae hyter on. They styter at the word o Almichty, cause they dinna believe it. At wis Almichty's wye for them. But ye're his chosen generation, his royal priesthood, a pure nation, Almichty's ain folk, sae at ye mith reese oot him fa cried on ye oot o e mirk, intil his bricht sheenin licht. Afore iss ye werena his folk ava, but noo ye're e Almichty's folk. Afore iss ye hid naething o his mercy, but noo it's aa yours. Ma freens, A prig wi ye, as fremt in a foreign country, haud awa fae fleshly lusts or desires, at are aye at war wi yer sentient bein. E wye ye conduct yersels amo foreign folk maun aye be, or the pagans, maun aye be gweed an e richt gait, sae at, though they mith caa ye aathing, yet fin disaster comes, they mith esteem Almichty fan they see foo weel ye conduct yersels. For e Maister's sake, tak wi aa human authority, whither it be the Emperor, heid ower aa, or e governors sent bi him, tae gie a lickin tae them fa dee ill an reward them fa dee gweed. It's e will o Almichty at bi behavin yersels, ye mith silence e glaikit spik o e feels. As free men, ye maun niver eese yer freedom as an excuse for deein wrang, cause at aa times ye're e servants o Almichty. Ye maun hae respect for aabody, loo wir ain folk, be feart at Almichty, an honour the Emperor. Fee'd men maun dee fit their maister tells them, an gie them respect, nae jist till e gweed kindly maister, but till e coorse een tee. It's a fine thing for a chiel tae pit up wi gyp, though he disna deserve it, gin Almichty is in his thochts. Efter aa, there's nae credit in sufferin yer sairin fin ye were askin for it onywye. But gin ye've deen richt an get a lickin for it, an still an on, tak wi it wi lang sufferin, ye're deein something worthwhile i the sicht o Almichty. Is this pairt o yer callin? Cause the Anointit Een suffered for you, an left ye an example ye maun follow in his footstep. He did nae wrang, an nae a word o lee iver cam oot o his moo. Fan he wis miscaad, he didna spik back. Fan he suffered, he didna threaten. He jist committed his cause tae the een fa jeedges fairly. He himsel cairried wir ill deeins in his body till e stake, sae we mith be deid tae ill deeins, an alive tae aa at's gweed. E sufferin he gaed throwe his made you eens aa better. Ye'd wannert awa like sheep, but noo ye're back till e shepherd an guardian o yer sentient beins. Chapter 3. I the same wye, you mairriet weemen maun dee fit yer man tells ye, sae at gin ony o them dinna tak wi e word o Almichty, they mith be won ower till Almichty, wi niver a word bein spoken. Cause they see e gweed livin wyes o you, their wives. Dinna tart yersels up wi funcy hairdos, expensive jewellery, an posh claes, but mak yersels bonny throwe yer inner hert, the ageless beauty o a calm, douce spirit, e couthiest thing o aa in e sicht o Almichty. Iss is fit it wis like lang syne, fan e weemen made themsels bonny bi trustin in Almichty, an deein fit their menfolk telt them. Sarah, ye'll mind on, did fit Abraham telt her, an caaed him her maister. Ye've turnt intil her bairnies, gin ye dee fit's gweed, an are nae feart tae dee it. I the same wye, you men maun try tae unnerstan e wife. Hae in mind, she's nae as stoot as you, but at ye baith share in the mercy o Almichty, at gies ye life. Gin at's fit ye dee, yer prayers winna be hinnert. Noo, hinmaist o aa, ye should aa be thinkin e same wye. Loo een anither like brithers an sisters. Be gweed till een anither an mensefu. Niver pey back coorseness wi coorseness, nor miscaa them fa miscaa you. On a contrary, pey back ill wi gweed, cause tae dee gweed is your callin, an some day tae heir aa a gweedness o Almichty. Faiver loos life an wid see gweed days, maun haud his tongue fae spikkin ill, an fae tellin lees. Lat him turn awa fae ill an dee gweed. Lat him seek peace an follow it. Cause the een o a Maister are turnt till a gweed fowk, an his lugs till their prayers. But the Maister's watchin them fa dee ill. Fa's gyaun tae dee ye ony ill gin aa ye dee is gweed? But gin ye should suffer for deein fit's richt, at's a preevilege. Dinna be feart at them, nor worry aboot them. Jist haud fest a Maister Almichty in your herts. Aye be ready tae gie a quaet, reverent answer fan onybody speirs at ye fit wye ye hiv sae muckle hope in ye. Mak sure your conscience is clear, sae at gin fowk spik ill o ye, they'll come tae be affrontit tae themsels for mislippenin your gweed Christian conduct. Gin it be a will o Almichty at ye should suffer, it's better tae suffer for deein gweed nor tae suffer for deein ill. Mine, a Anointit Een suffered for wir ill deeins, eence an for aa. A gweed livin chiel deet for a ill deein fowk tae fess his aa tae Almichty. His body wis deen awa wi, but he cam tae life again in a speerit. It wis in a speerit at he gaed an preached tae them fa's sentient beins were in a jile. They hid refeesed tae dee fit they were telt i the days o Noah, the days fan Almichty wytit an wytit for a biggin o the airk, fan sae fyow fowk, jist aucht, were savit fae a waters. Is water stands for immersion, an throwe it ye're noo fessen tae safety. Immersion's nae the washin awa o a dirt o a warl. It means a capacity tae face Almichty wi a clear conscience. It saves ye throwe a resurrection o Jesus a Anointit Een, fa his gotten intae hivven an is at Almichty's richt han, wi aa the sins, authorities an pooers deein his biddin. Chapter 4. Since a Anointit Een hid tae suffer in his body for his, sae ye maun strengthen yersels wi a same attitude as he must hiv hid. Cause faiver suffers in his body is deen wi ill deein. Ye shouldna syne spend the lave o yer days here in a warl seekin efter yer feesical desires, but deein a will o Almichty. Ye hid time eneuch in a past tae dee aa fit fowk dee in a heathen warl. Yer lives were spent in deein fit wisna dacent, lust or desire, gettin full, haudin a splore, pairtyin an worshippin idols. Yer aul freens canna unnerstan fit wye dinna tak wi them in siccan deeins, an spik ill o ye cause o it. They're the eens fa need tae gie an accoont o themsels tae him fa jeedges a livin an the deid. At's a wye a guid send wis preached tae them fa were deid, sae it mith jeedge a human lives they lived, an gie them a chance tae share the iverlastin life o Almichty in a spirit. The hinner eyn o aa is at han, sae ye maun haud a calm souch an mine yer prayers. Abeen aa, mak sure ye hiv a deep love amo yersels, aye keepin in mine at love haps a multitude o sins, or wrangdeeins. Be hospitable tae een anither wi'oot grudgin it. Fitiver Almichty's gien ye, mak sure ye eese it richt gait amo een anither, like a guid grieve, handin oot the mercy o Almichty in aa its different moulds. Gin ye be a preacher, ye maun preach yer message as fae Almichty. Gin ye gie service, ye maun dee it wi e strength ye get fae Almichty, sae Almichty mith be esteemit in aa things, throwe Jesus e Anointit Een. Tae him be praise an pooer foriver an iver. Sae be it. Ma freens, dinna be feart at the fiery oor come at's tryin ye oot, as gin it were something oot o the ordinar. Be gled, cause ye're bein caad tae share wi Anointit Een's sufferins. An fan his esteem's revealed tae ye, some day, ye'll be full wi a maist triumphant joy. Gin ony chiel gets on till ye for bein a follower o Anointit Een, coont yersel fortunate, cause syne e winnerfu spirit, at's e spirit o Almichty, is reestin on ye. But gin ony o ye suffer, dinna lat it be as a murderer, or a thief, or a cyaard, or for meddlin in ither folk's affairs. Gin ony chiel suffers as a Christian, he his naething tae be affrontit o, but mith esteem Almichty in Anointit Een's name. E time's here for Almichty's judgment tae begin, an it's beginnin in his ain hoose. An gin it begins wi hiz, foo will it eyn up for them fa dinna tak wi e gweed send o Almichty? It's coorse eneuch for e guid livin tae be savit. Fit'll happen till e cyaards an the ill-deein? Sae them fa suffer, cause it's Almichty's will for them, maun commit their sentient beins tae him, their faithfu Creator, an dee aa the guid they can. Chapter 5. Noo, a wee wordie tae aa you eens at are elders, fae me, an elder masel, an een fa saw Anointit Een suffer, an een fa will share in e esteem at's gyan tae be shoon till's. Look efter at flock o Almichty at's amo ye, an dinna dee it cause ye feel ye hiv till, but willingly, an nae for fit siller ye can get oot o it, but cause ye really hiv a care for them. Dinna ack e big man, an tyrannise them ye're lookin efter, but ye maun be an example tae yer flockie. An fan e heid shepherd comes, ye'll get at croon o esteem at'll niver weer awa. You loons an quines maun dee fit ye're telt bi the elders. Ay, ye maun aa defer till een anither, an weer an apron o humility, cause Almichty conters e prood, an gies mercy till e hummle. Sae hummle yersels aneth e michty han o Almichty, an in his ain guid time he'll reese ye up. Keest aa yer cares on him, cause he cares for you. Be sober an keep a guid lookoot, cause yer fae, e deil, is aye prowlin aboot like a roarin lion, seekin fa he mith devoor. Stop him, stannin stoot in yer faith, kennin at the chaave is e same for yer fellow Christians aa ower e warl. But efter ye've putten up wi siclike for a wee filie, e Almichty o mercy, fa called ye in e name o Jesus Anointit Een, will mak ye hale, an strengthen ye on a firm foon. Tae him be e pooer for iver an iver. Sae be it. I've writ this wee letterie till ye throwe Silvanus, wir faithful brither, tae encourage ye, or hearten ye, an mak sheer ye see at fit I'm sayin is e true mercy o Almichty. See at ye stan fest in o it. Yer boorach o callins in Babylon, chosen bi Almichty tee, is speirin for ye, an sae dis ma loonie, Mark. Gie een anither a kiss o luve. Peace be wi ye aa, fa belong tae Anointit Een. Sae be it. And that concludes the day's reading in the Scots Virtual Religious Service, taken from the Aul and New Testament, rendered in Doric Scots by Gordon Hay, available through doricbooks.com. Get yourself a copy to follow along. Till neist time, be heartened, be seelfu, an endure till the eyn.